Von hin December ni 11 a chang a ni lai ni. Boruak hom, thlasik boruak, Christmas boruak hong nam ta rum rum a, mi hei hom an vei vak an tam a, bazar thoi hom an tam a, an vak vel hom a bei a. Bazar pui hom mi dang dang an thu ta ka. Aw, nung suk mo pa sia. Aw. Dong ma. Hi. Von chun bazar hi Bethlehem mo. Bethlehem dang lam ti nge ti. Bazar dang lam lam. Nga mei sui. Aw. Mai hi 180. Achin France, metam nan tia mo. Achin pa. Achin metam hei bal mo. Marcha. Mai hi boro baya tu na lan la ve. Tun second hand lam loi va thlir ve nawk rei. Imo an ang second hand hi an turu thei khop mai a. Khoma haman mi thil loi la vel. Hei an om an tia. Mangkata lungril. Ei la put thin. Aw, a poi thin a ti tia. A chang a. Mangkata lungril. Dar hnung han, ei hoi zel dan han. Darlong a chang no. Nam dang a chang ti hoi a chang a. Mai hi egg roll pua ching. Kumarghat tang a hong chang om tak chang a tia, hei don ke tia. কই থিকে আইছে বন্ধু? ও, বেতছড়া। অত দূর থিকে আইছে না? Acha, acha, acha. A la ve den a chang. Betchhara tang a maram Darchawi a i egg roll hong zuar ve vang vang ding in te mo. I khat ka a om a ma hin fak ding zuar hei. Ma hei hin an om a. Mai hi Darlong egg roll a sing hi. Tui taka te siam dan hi. Hei sia vel dan reng hi a junior no ngoi ngoi tian hoi mai hi. A thiam khop mai a ho vel dan a sung hoi reng hi. Mai a chang hi te mai hi. Ko ma chang no mai hi. Par tha fe fe ka om a nong hi te hi. Oh, i par ma hi chu. Oh. Hei chu par dang in lam an pui te. Ni chu. এই ফুলের দাম কিতা বন্ধু? Eighty. Eighty? আচ্ছা, সুন্দর আছে। আপনার কই থেকে এসে? কুমারঘাট ইস্ট কাঞ্চনবাড়ি। ও, Kumarghat East Kanchanbari atanga. A hang ria chun, par so. Acha, acha. Mi an turu khop mai a. Atun chia hin dar sari chanve vel a chang a. Mi an tam khop mai a. Mai ni lai ni chang a von hin. Mi kapu hin an la tam vei no a zo ka mo. Chang hom sia la, Inrinni a hluk dap no in ki hmu a. Inrinni hi chun mi an tam bik a. Imo nang in la noning e. Char kin ding a. Ti char a ma chang nong mu. Hi field tiang a dukan hei char la zuk en je kin tia in kan mo. A tui bei, a tui no bei. Keini te khel kin hril vei no kin char in ha o. A tui no te tui no kin ti pong pong ha. Good morning, sir. Good morning. Oh, a ba ka good morning tha su te i chuang le mo. Isa kamu. Ahi tu ya. Kua ama se celebrity kin ne sing. Mai ni ten. Yu me du zo do, me du om be. Dai dai. Dai dai. An duk an. Nong ha mel tha tak tak bo ke lain la ve ngai te. A tui te. Char. Mahin char tui tak tak a loi zuar hi te. Thalai khompui chu. An man zo, kum dang an January ati nei chu. Iti le o, khompui chu ya chang amu thina. Mahi chu nupang thero tiang naipang hei. Tiang ni na tlangval jacket tha tak tak an chang hi mahi chu. Ma tiang nok hin kikor mo, kikor lum. Kikor tha tak tak an chang ve nok. Ngai hi tracksuit. Zakua lampang tiang hle ka chang hi mo. Mai chu nupang thero lampang. Mai hi chun a design a leng danglam no. Imo nang ni te ni le no ma ha. Brake line ja. Tumo, tumo bye bye ni no hang bye bye roi. Bye bye thor. Ma hi ding han bye bye a thor chang chu. Ti pilit. Matiang son. Jacket, coat. Chun mai chu tlangval thero hle kan chang hi mo. Nek nen zim te. Jacket mo. Chu jeans kikor, chun high neck lampang jacket, thil dang dang zak a lom hei mo. So, a ri ki tiang a tang son long in lang ai te. Babu. Ni hong suokna a chang lein matiang chun ka point a lang chiang naw a. Ni in a el hlat le hin. Mi hmel hei chu en lang ngam chia sia naw, a san chu an huat in a en lai a. Mai hi chu kikor danglam zat maw an chang nawk a. Mai hi coat, nupang coat tiang hlek an chang hi e. Ma a son jacket, tlangval hei jacket, naipang jacket, nupang jacket. Ni chu kor lum mei mei. Ti kan e hong mo ong. Alai blok lek. Ni hi tipilit, tipilit. Tun malai hi ang kal zoi te a top a chang mai. Mai hi naipang jacket. Hi, maham naipang jacket den. Maham naipang jacket den. Cengmu. Ceng be. Mahi jacket mo, Ajep. I jacket mo mehi. Jacket ja. Makute. Made. Besi tiru tu. Makute. Made. Cengrit mai, cengrit. An ai mon rit mi. Ma cengrit panam. Mahi. Mason, mahin hei langai tia top na. Video, video. Air kidnap. Ha? Aha. No. Mai. Lain la ta. Me top na chema. Mahin restaurant tu tak tak ka. Thiam hang merengin. Dei ni ti. Hospital ve taka. Junior tu chang ta no phot phot maso. Aruk la, karuk pula. Amotro tu mai na masala la la khir man. Thiam no. Nanti dan chu. Amang ke men tu chang no. Oh. Bing ro, bing ro hi, bing ro hi. Bing ro, bing ro. Hi. Char ni no. नमस्ते। Wan taka, taka. So. नमस्ते। Maham i dukan a chete. Hi. Ba, mai hi a. Ajep, imun e du. Ha? Imun e du. Artu imun e du. Ha? Oja. Atun te imun la du ambe. Char ni benite. Char ni bente. Yamaha te na si. Ko a vung a order chu. Oh. Chu ma vung. Bon te a la interest tak tak no. Mi an la tam no mo. Vung di chu a. Oh. A top na chemin. Yes. Char in kitia. Ajep a du fang atia. Tun manin hunin top kin ti. I moi la tho ding, Ajep. Isa. Bei sa. Bei nen du mo? Oh. Ajep an bei fang buk ni mo ni du. Oh. Ajep an buk ni fang atia. Kein char in kitia. Sengin te, i moi la tho ding. Ma zoi chun i tho ding a boi mo? Ma lein next video ni lo en roi tiro. Like, ma zoi leng mun ti thin ha. En. Yes, very good. Lo fiat ko zong zong nen reng ka chung a lom thu nang ni kin hong tu. Nen reng ka tung, bye bye.